Dam mat pi tham lam klo kut bai kan tu gu. 2025 November ayar thum na ka ul thang sana ta kep pe la om ni. Khat na, Sik Kaungsi lo 2025 October ni 29 hin lam ka lo a tong ti Chin Kobul la election sai tai nam la in a ayat hnu na ti sitchong thu do nga anong tak Tedim peng ka Kennedy tlang ta PDF Zoland lo kep alo seng te la ming la om. Kennedy tlang heta si yi aya ayi pa mun pakhat la om ti PDF Zoland lo 2023 November tha Sik Kaungsi kut mui lam ka lo alo de 2025 October tha Sik Kaungsi lo mun kep alo la om. Sik Kaungsi kharkap ka sitchong thong no nga Kennedy tlang he byu ha ya la kil kal anong tak la om ti 2025 November ni 18 ni na ta kep ka lo seng te la PDF Zoland lo a thui. Kennedy tlang kep alo ve nga Sik Kaungsi kharkap ka sakhup sana kho me ka dang ngu thai te la PDF Zoland lo ul thang a tha. Pan hi na, Malaysia ram Pahang Kobul Cameron Highland District a Malay pilnam khak lo report a pek do nga document ka khu po foreign thlang 460 thai atu gu ti Kol pilnam 170 thai kho thum te la ming la om. 2025 November ni 20 min chang khunak 11 lam ka lo thli men khunak 2 hil Cameron Highland ka foreign khak ayat ngai bi abin na mun pali ya OP Kama aming na thlang tuk na operation a sayu. Te ka operation na lawa ka hamsa ne a thli member 547 bung yong the te la ming la om. Te hi ka thlang tuk na operation heta Malay pilnam khak lo ukung khak te nga document khu mu la bi ka sai foreign thlang me om te la report a pe gu ti tha khat thai ka sai yu phe ya operation ka sai yu te la lawa ka ka hamsa Zakaria Shaban lo a thui. Te hi ka operation na foreign thlang 1886 thai atu gu ti dot let na a khu phe ya document ka khu po thlang 468 ka tu gu te la a thui. He khui ya Myanmar ni ngan ka thlang 175, Bangladesh ka 174, Indonesia ka 67, Nepal ka 20, Pakistan ka 16, India ka thlang 11, Philippines, Thai, Thiri Lanka, Taluk ne Cambodia ka thlang khat khat atu gu khui ya khip thum mu te la ming la om. Pathum na, Chin Revolution Army ne Alliance Revolution Army kharkap khak he bung yong the ti Chin Kobul la sitchong ka thu Sik Kaungsi kharkap khak ka ba the ti Sik Kaungsi kharkap ben ka khalbai ne khe na thlang 150 thai duk te la Chinland Ministry of Defence lo 2025 November ni 23 ni na ul thang a tha. October tha bai ben lam ka lo November tha ni 18 hil a khal tho ve nga Sik Kaungsi kharkap ben ka khalbai ne khe na kharkap 100 thai a duk ti sittongpan a ngen kho atu, lumpok sakhup kho me ka dang ngu te la November ni 18 ni na ul thang tha la om. Te bung mu la November ni 18 lam lo ni 22 hil phui ka ba the ti Sik Kaungsi kharkap 50 duk te la ni 22 hin khuin na ul thang ka ba tha. Sik Kaungsi kharkap khak ka rong sana kho ka pa thai ti bang ha ka dang Sik Kaungsi kharkap khak te MI-17 van yong ne a khe mu te la ming la om. Te hi ka khal tuk na do nga a thum khak ta Chinland Council, Chin Brotherhood, Vakok PDF, Chaung Ta Tatmaraw ABSDF, Kol PDF, Pa Ka Pha, Kale Revolution Force KRC, Ranger Kale Defense Force RK DF, Yaw Defense Force YDF ne Kale Revolution Force KRC khak bung yong the ti sitchong pan hi la a ka la om. Pilnam kharkap ben na kho a pum a ka pe thlang he me om de ul thang hut na ka khu khak lo the du ya ul thang tha la om than. Pali na, Chin Kobul Mindat Khopui ka khotak ben na 2025 November ni 22 ko thun ko nak 3 ve nga Sik Kaungsi van yong lo bum a thak thil te la Mindat pilnam khak teng lam ka lo ul thang yak la om. Sik Kaungsi lo Mindat Matupi si na mato long pui so a jet fighter ne vei thum bum a thak thil dong a, mato long pui po si ti bum a thak bung mu la, van yong lam ka lo lumpok nen kho a ka te la ming la om. Te hi ka a ka dong a, a ka duk ne bang ha ka dang pilnam ngon om po te la ul thang yak la om. Panga na, Chin Kobul Thantlang Peng, Vansan Vangsa teng a, November ni 20 nin, thim ben ku thak tom ve nga, yin la ka set mato pakhat ngoe ma vol sang ku ti, hota thlang pakhat duk, a yet ngai bang ha dang ngu te la ming la om. He ka mato he yin si na mato la om, long min na long tu a khel ti, a mong phai ve nga, long dak la vol sang ku la om. Paruk na, Magway ko tung Pauk ne Myaing lak lo a, bum a di ti a ka mil Sik Kaungsi kharkap ka paramotor van yong pakhat ta pilnam kharkap khak lo a ka ti pu si te la ming la om. Sik Kaungsi kharkap ka paramotor van yong pan hi he ta, Pakokku Tatma 101 lam ka lo Pauk ko pui ben la bum a di ti kup a mil phai ve nga Myaing Pa Ka Pha, Pauk Pa Ka Pha ne MGY khak lo a ka pau te la ming la om. Sik Kaungsi kharkap lo Pauk ne Myaing peng a, thang pan hi sit na set tat van yong a yul sana a mang ti, pilnam khak a om na nin ta kum bum a thak thil te la ul thang yak la om. Sik Kaungsi lo Pauk peng a in a a yet ngai ne sitchong thu la om ti, pilnam boei Sik Kaungsi ka van yong ne lumpok len ka khal lam lo a lei nam hun ben la khel lo ham la Pauk peng People Defense Force lo 2025 November ni 22 a ngai thun na ul thang a tha. Dam mat pi tham ul thang kan tun khak sua, sa la om ngai na ka ku, na sa ding u se, na mang bai to mu se.